Nu, wot, stan waitjāmai tālis. Stan lāiskai. Tēt tū jāu bilāi ka nika? As jāu. Aūima? As jāu aūima, jā. Kāigi ni aūimtun, stawīdai lāiskai, grazwai. Subba kamera kwaitēi tennans aūimtun. Mennei perwaidinna si, tū turri wissan, nu, stan subban. Tēt mes wisāi turrimai stan subban, tēr, jā, kāigi tū iz rēizan pawakīnuns, tū ni turri stan pirmanin prūsiskan lāiskan, nu, iz twāise, as dīgi mazīlai ka nika izrīntun, be ezze stan. Nu, tūlan, ka tū ni turri. Kas ni turri? Būgan as turri. A, wot stawīdan nawwan prūsiskan etimolōgiskan. Wirdēinan tū. Wirdēinan as ni turri, tēr. Dīgi as wāran ni turri, as turri nawwan. Tū turri nawwan, as turri aīnan tōman, pirman, jā, as pirmanin widāi, aha, tikrōmiskan. Dabber Peteraitis, stwen ast tēr ezze undas emnins, jā? Jā. Adder as dabber turri ezze kitans wissans, nu, ezze kāimans. Jā. Tāns segīwuns? Tāns turri. Wārai anga ni? As nikaddan ni widāwuns. Nu, wot, wārai tēt bēi segītan anga ni? En stan subban kērdan, jā, en tikriskai pa stan lāiskan, wot. Dīgi en Amerikai segītan. Wot, en tikriskai stawīda subba sērija, kāigi stan ML, teinū as ni widāi, F. Kāigi paprestun, nu, stan papeisātan, jāu bēi izmirsuns. Jā, be sta ast bilītan Likuta Leītawa be Twānksta. Be mennei perwaidinna si stan emmens pabilīsna stawīda subba, tēr. Tēr kas, teinū mēri. Tēr mes ezze stan lāiskan. Nu, zentli, ezze wissans kāimans be miestans. Pabilīsnan mazīngi padirītun panzdau. Nu, dīgi segītan tīt biskin Peteraitis, kāi zentli tāns perwaidinna si arwiskai ni ast baltists, adder germanists. Be tāns tīt segīwuns biski, kāigi, nu, lāngi wissan segīwuns, ni tīt gillai, kāigi en rēizan stan Mažiulis mazzi peisātun spārts tūlan ezze aīnan wīrdan. Adder prei Peteraitin en rēizan spārts mazzan. Nu jā, tēt mes waitjāwusis ezze stan, a, ezze stan Pretōrijan. Ni, jā, ezze Pretōrijan, anga pēnkts tōms wīrst buwuns, anga ni wīrst buwuns. Tēt, jā, perwaidinna si jāu wangā. Nu, swarewīngi, kāi ast tīrts. Jāu ast, be mazzi būtwei stas tīrts tōms be ast galwas tōms. Beggi iz... Perwaidinna si, en pirmasmu wissan mazīngi skaitātun, ezze ka tālis turīlai būtwei. Jo, jo. Stwen pawakītan. Be ka ast arwiskai interessanti, ast en stesmu tīrtasmu. Mazzi būtwei ka nika panzdau, stwen dīgi ast, nu, ka mazīngi dirītun. Adder as teinū jāu ni etmēnu. A ka, jūs ni bēiti en stēisan lāiskan kaupu teinū? Ni. Ni bēiti? Kas teinū segītun? Nu, ka segītun, dētun penningans na stallan be īmtun lāiskans. Nu, tēt nika ni ast, ka kauptun. Tū mēri? Jā. Nu, as nika arwiskai ni widāwuns. Nu, panzdauman kērdan, nu, nika as ni widāwuns, kas kwaitēi si bēi turītun. Mazzi būtwei. Tēt pērnai as etminēi si tēt, kāi as widāi stwen spārts wārans lāiskans dabber iz sowētiskans kērdans, ezze kawīdans as ni bēi waīduns. Nu, sta mazzi būtwei stas Leopolds iz Kaunan pārdāi. Nu, stwen ni tēr aīnan deīktan stawīdan bēi. Nu, iz Rumšiškin. Ast stawīds ten wīrs, be tāns turri swāise, nu, kaupabuttan, kāi mazīngi aupaltun, nu, wissans wārans, nu, lāiskans, adder wisaddan spārts tēmprai, nu, stwen ast wisaddan spārts tēmprai. Be prei tennan as widāwuns stan Būgan, nu, ka tāns arwiskai turri. Be as pamīriwuns, nu, mazzi būtwei as dīgi kwaitīsei bēi turītun stawīdan Būgan. Nu, nu, nu. Be panzdau as aupalluns wīran en sena, mazzi būtwei, anga sena.lt. Ni etmina, kāigi stwen bilītan, be stwen bēi wīrs, be mazzi būtwei 10 lītu, wissans lāiskans bēi mazīngi īmtun. Per 10. Jā. Nu, as tēt aīnan wīdan etminēi si, kāigi pērnai as stwen. Adder prei stan Leopoldan en Kaunu, nu, mazzi būtwei 150, 200. Nu, spārts tēmprai ten. Tēt tū en Kaunu arwiskai stwen bēi be dirīwuns? Nu, en Rumšiškin stwen turri. En Rumšiškimans. Ni en Kaunu, adder en Rumšiškimans? Jā, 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 stwen ast kaupabuttan. Ast kaupabuttan. Sen lāiskans. Tēt kwēi stan mēstan? Jā, jā, jā. Tēt as teinū. Nikaddan ni bēi stwen? Ni, en Rumšiškimans as bēi, tēt as teinū ni spārts etminēi si. En kaupabuttu. Tēt anga as widāi stan, anga ni widāi. Perwaidinna si, kāi ni widāi. Nu, waīda, tēt as, perwaidinna si, īr ni bēi en Rumšiškimans tēt, kāi ni būlai en kūdder Dēlaga. A kaddan as Dēlagas, taddan as spārts tūlan zmānentjai be tēt gērdautjai ni ērgi kaupabuttan. Nu, prastai stwen paneikautwei, prastai padirītun zmānents. Oho! Knygynas. Knygynas, aha, lāiskains. Tēt kāigi stwen tāns sīndi pastippan mettan en stesmu lāiskainu? Jā, wat stawīds wīriks. Stawīds. Nu, as tēt ni gērdaulai, kān as widāi pērnai en stēisan lāiskan kaupu stawīdan wīran, anga kitawīdan wīran. Mennei tēt biskin ast retawīngi, kāi zmānentjai mazzi stwen sīndītwei en stesmu Rumšiškin kāimu. Beggi en rēizan stwen mazzi būtwei empīriskai zmānentjai ni spārts ēit en zēiman. Nu, as ni waīda. As waīda, stwen tū mazzi aupaltun, be ik tebbei ka nika prawerru, nu, kāigi debīks katalōgs. Tū mazzi stwen jātwei, padirītun, be panzdau en tīnklu aupaltun be kauptun. A kāigi jūs en metālan nikwēi ni jāusis šin mettan? Ni, nikwēi. Nikwēi ni jāusis. Aha. Nu, mennei ni spārts stwen padīnga. Tēt mazīngi ni tēr en Rumšiškins empīrins, kāi tūlan kwēi mazīngi jātwei. Nu, tēt prawerru aupaltun, kwēi mazīngi jātwei. Na, kwēi ast, na asmu mēstu. Kwēi ast labban. Kwēi ast labban. Nu jā. A wat stawīdai kunstinikai, kāigi tebbei stas albums sen prūsiskans kunstinikans? Nu, ni wārga, as īr kwaitīwuns ka nika iz stan segītun, kāigi animācija. A, jā? Jā. Bēi stawīds prāts? Bēi, bēi. Ka nika tērpautun, be ka tū jāu izrīnkuns? Nu, jā, bēi izrīnkuns, ka nika pagaūwuns mazzi būtwei segītun, nu, animītun ainuntkawīdan bildjan. Jā, jā. Nu, adder tālis, kas ten būlai. Nu, būlai ainuntkawīda skaitīsna iz stan medeggan, kawīda jāu preiglaubāta en bildju, adder tālis, kas segītun stan. Nu, swāise jāu. Nikas ni mērīwuns, tēr kāi būlai mazīngi, nu, animītun. Nu, wot, prei perwaidīnsnan stawīdan, aha, ka ast na Werseljan, tū stawīdan kwaitīlai animītun. Jā, jā. Be kas ten būlai undan, ainuntkwēi mazīlai skatītwei anga. Pippeljans turri būt. Pippeljai be garrjai mazzi būtwei. Jā, jā, jā. Stwen dabber turri būtwei malūns. Malūns? Jā. Ainuntkwēi prei pāusan? Nu, teinū stwen ni ast, adder arwiskai stwen bēi. Tū mēri en kitsmu bildju, anga. Jā, nu, mazzi būtwei en. Beggi stwen ast dwāi variāntins, ik ni trins. Mazzi būtwei trins variāntins, tenēi stwen turri aīnan debīkan, be kittan iz katalōgan tēr. Nu, kas kwaitīwuns, stwen, nu, turri būtwei. Agīris, adder tū arwiskai stwen bēi, kaddan, nu, widāi originālans. Stwi en Warāmistju pirzdau kelli mettans, as pat bēi. Mes bēimai. Bēiti, jā? Jā. Beggi tīt ir aīnan mettan en Nidai mazīngi, dīgi, as ir aīnan mettan buwāi en galērijai, en Nidai, en galērijai. Kwēi ast kīrki stawīda tēntiska kīrki, modērniska, luterāniska. Ikāgi kīrki ast na āntran nōbuwin, adder galērija na pirman ast. Mes nikaddan stwen ni bēimai. Nu, tū widāi stwen kīrkin modērniskan? Jā, widāi. Wot, na pirman nōbuwin ast Kunstas galērija. Mes, as ni waīda, mennei perwaidinna si, mes tēr, nu, stan, as